Asa, Bapak cocok? Mantap. Matani tangan pano, sinar halisana. Kenapa gol Joyo? Sinar. Nah, itu, Pak. Sayang, siang, siang, ya, reggae, ya, ya. Ini ada tunggu asli. Bye-bye. Bye-bye. Oh, lebah lah, kalau ada marah, serta. Cek, cek. Asa ma, cocok ko? Cocok ko? Lemat lagi tanah lapano. Sinar utara. Lemat tanah pogol doyo. Sinar. Lala poko, lala sudah pas waktu poko deh, tanah poko, poko.